ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓜꓲꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓟꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓮ ꓢ ꓟꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓠꓬ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟꓶˍ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓶꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓴ ꓒ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥꓪ promise of deliverance ꓥꓪ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓱꓽ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ 17 ꓕꓱ 7 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 8 ꓝꓲ꓿ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓖꓴ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓱꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓞꓻ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓼ ꓛꓵꓼ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓗ ꓡꓰˍ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓵꓽˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓡꓰ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓥꓪ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ꓾ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ꓾ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ 17 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓓꓰꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪꓴꓽ ꓚꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓟꓴꓽ ꓛꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓲ ꓑꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ꓿ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓛꓱ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓖꓴ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓣꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓱꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓞꓻ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓼ ꓛꓵꓼ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓗ ꓡꓰˍ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓵꓽˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓡꓰ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓖꓳꓼˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓬ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓧꓳꓽ-ꓧꓪ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓥꓪ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓝꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓫꓵꓸ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓔꓯ ꓬꓴ-ꓔ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓖꓽ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓝꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓯꓸ ꓥ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓛꓳ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓜꓲꓼ ꓦꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓙꓳ ꓕꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓽ ꓐꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓱꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓳ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓥꓪ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓫꓵꓻ ꓙꓳ ꓒꓴ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓫꓵꓻ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓤ ꓛꓲ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓮ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓸ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓸ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓔꓲꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓪꓴꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓫꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓫꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓝꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓗꓴꓷꓼ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓮ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓛꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓟ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓪ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓬꓰꓳ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓻ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓗꓴ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓬꓯꓼ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓖꓽ ꓟꓽ ꓓꓰ ꓠꓬ ꓬꓯꓼ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓗꓴ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓟꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓱˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓫꓱˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓗꓴ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓬꓰꓳ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓬꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓓꓻ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓓꓻ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓟ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓽ ꓕꓽ ꓘꓴˍ ꓥꓪ ꓖꓽ ꓙꓬ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓶꓼ ꓓꓰꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹꓳ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓰ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓡ ꓮꓽ ꓡ ꓙꓬ ꓬꓰˍ ꓥ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓴ ꓶꓼ ꓓꓰꓽ ꓕꓽ ꓶꓼ ꓓꓰꓽ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓽ ꓘꓴ ꓔꓬ꓾ ꓥꓪ ꓖꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓴ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓓꓰꓽ ꓡꓰ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓥꓪ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓥꓪ꓿ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓶ ꓔ ꓢꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓛꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓙꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓽ ꓐꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓱꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓓ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓴˍ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓔꓲ ꓛꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓫꓸ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓖꓽ ꓑꓳꓽ ꓒꓬꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓞꓷꓹ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓓ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓑ ꓫꓵꓽ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓠꓹ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓤ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓤ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓓ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓥ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓮ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ စီးပွားရေးနဲ့ သက်ဆိုင်တယ် စီးပွားရေးကိစ္စ ဖြစ်တယ် ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓦ ꓡꓱˍ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓲ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓳ ꓙꓰˍ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓱˍ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓱˍ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓬꓽ ꓪ ꓜꓽ ꓗꓹ ꓢꓰꓽ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓪ ꓜꓽ ꓚꓱꓹ ꓪ ꓢꓰꓽ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓒꓬꓹ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓡ ꓥ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓤ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓽ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓦ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓦ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓶ ꓤ ꓔꓶ ꓓꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓠꓲꓽ ꓐꓯ ꓡ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓠꓲꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓦ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓶ ꓤ ꓔꓶ ꓓꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓔꓶ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓐꓶ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓐꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ economic issue ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ စီးပွားရေးနဲ့ သက်ဆိုင်တယ် ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓥꓪ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓶꓻ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓡ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓠꓲꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓠꓲꓽ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓐꓲ ꓗꓴꓸ ꓙꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓳ ꓥꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓥꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓧꓳ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓛꓳ ꓙꓰ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓸ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓪ ꓖꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓧꓪ ꓡꓯꓽ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓪ꓿ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓴ ꓟꓯꓼ ꓜꓴ ꓐꓴ ꓓꓶꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓴꓹ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥꓪ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓰ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓛꓳ ꓙꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓑꓸ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓛꓳ ꓙꓰ꓾ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓛꓳ ꓙꓰ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓰ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓹ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓱꓽ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓴꓹ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓓꓰꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓥꓪ꓿ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓪ ꓜꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓜꓳ ꓡ ꓟ ꓪ ꓜꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓐ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓒ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓐꓰ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓴ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓡꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓟꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓥꓪ ꓟꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶ ꓝꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓢ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓝꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓝꓸ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ-ꓕꓳ 23 ꓕꓱ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ 23 ꓔꓱ ꓥꓪ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓱꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓙꓬ ꓫꓸ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓽ ꓙꓬ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓝꓸ ꓝꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓝꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓟꓳꓼ ꓪ ꓡꓳ ꓥꓪ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓶ ꓟꓽ ꓧꓳ ꓥꓪ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓓ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓝꓸ ꓝꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓝꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟꓳˍ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓦꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓛꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓓ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ-ꓕꓳ 23 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓓ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓒ ꓐꓴ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓒ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓳ ꓥꓪ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓛꓲ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓛꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵ꓿ ꓧꓹ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓥꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓥꓪ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓥꓪ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓥꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓘꓹ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓙꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹˍ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓗꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟꓶˍ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷˍ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓚꓰ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓥꓶˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓡ ꓐꓴˍ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓐꓴˍ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓓꓴˍ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓓꓴˍ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴˍ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓥꓳ꓿ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓳ ꓟꓯꓼ ꓜꓴ ꓐꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓐꓴˍ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓛꓳˍ ꓐꓴˍ ꓠꓬ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓐꓴˍ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓥꓪ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓐꓴˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓥꓪ꓿ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓻ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓞꓻ ꓡ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓫꓴꓹ ꓣꓴˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽˍ ꓟ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓚꓱꓹ ꓟꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓮ ꓟꓬ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤꓶꓻ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓑ ꓡꓲ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓦ ꓡꓱ ꓜꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵꓻ ꓤ ꓙꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓥꓪ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓒꓬꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓰˍ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓥꓪ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓮ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓕꓳꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓠꓲꓽ ꓐꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓥꓪ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓽ ꓐꓱꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓙꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓚꓬ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓟꓽ ꓞꓰꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓞꓰꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓧꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓚꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓶ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓚꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓢ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓣꓳ ꓢꓳ-ꓫꓬ-ꓟꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓙ ꓟꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓙ ꓟꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓢ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓢ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓚꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ꓿ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓖꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓙꓱ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓥꓪ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓝꓲ